السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک ہوسن۔ پاک ولیج لائف، سلیم کھوکھے والا بھائی جان۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ کرینے شروع۔ سلیم کھوکھے والا، پاک ولیج لائف، دوست احباب سب، امید کریسوں سب دوست احباب ٹھیک ٹھاک، تندرست، فٹ فاٹ ہوسن۔ اور اڄ دا پیارا جیہا ولاگ ماشاءاللہ، جمعۃ المبارک تساں ساریاں کوں ہووے۔ جمعے دا ݙینہہ اڄ ماشاءاللہ، جمعۃ المبارک ہووے۔ اڄ دا پیارا جیہا ولاگ کریسوں شروع۔ دوست احباب جتنے وی ساݙے چینل تے نویں ہن، سبسکرائب کر لاون، فالو کر لاون، شیئر۔ ہک سبسکرائب نال تاں ساݙی زندگی بدلسی، ہک فالو نال ساݙی زندگی بدلسی، ہک شیئر نال ہی ساݙی زندگی بدلݨی ہے۔ تے بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑن، کیونکہ ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاݙے کول ملدی رہسی سرائیکی کلچر دی۔ پاک ولیج لائف، سلیم کھوکھے والا۔ اڄ دا خوبصورت پیارا جیہا سرائیکی نظارے دیہاتی شروع کرینے ہیں۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ تے ویڈیو سکپ نہ کریسو ساݙی ویڈیو، تساں ساݙی ویڈیو نال جڑے رہسو، تہاکوں تاں سمجھ لڳسی کہ سلیم بھائی نے تہاکوں کیا آکھیا اور کیا نہیں آکھیا۔ اڄ دا پیارا جیہا خوبصورت مزیدار ولاگ ہے، جڑے رہسو، تہاکوں ملدی ہی رہسی ویڈیو، تہاکوں پیاری پیاری خوبصورت جیہی اور پسند آ جاتا اور چلو تہاکوں ماحول ݙکھینے، سرائیکی کلچر، سرائیکی نظارے پیارے پیارے۔ چل، چل۔ جلدی کر۔ تے ماشاءاللہ جڑے رہو، تہاکوں ٻاہر دا چل کے ویو کروینے، بڑا پیارا پیارا خوبصورت، تہاکوں آپݨے گاؤں دے خوب پیارے پیارے سرائیکی ویو تہاکوں چیک کروینے، ویوز چیک کروینے، ٻاہر دا خوبصورت سرائیکی کلچر دے پیارے پیارے خوبصورت جیہے۔ تے امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ ویلکم ٹو بیک ویور، ماشاءاللہ تھی ڳئے حاضر ول۔ تے اللہ پر خیر، شہزاد بھائی ہوری ریڈی ہن، موٹر سائیکل تیار ہے، موٹر سائیکل تیار ہے، چلدے ہیں۔ امید کرینے تہاکوں ٻاہر دا ماحول وزٹ کروینے، خوبصورت پیارا جیہا سرائیکی کلچر دا نظارہ۔ اڄ ماشاءاللہ جمعے دا ݙینہہ، سورج ہی غروب تھی ڳیا۔ جڑے رہسو چینل نال، تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت جیہا ولاگ ݙکھیسوں، مزیدار اور خوبصورت، پسند آسن تہاکوں سرائیکی نظارے بڑے پیارے پیارے اور خوبصورت۔ تے ویڈیو ویور سکپ نہیں کرݨی، سکپ کریسو تہاکوں سمجھ نہیں لڳݨی میں تہاکوں کیا آہدا پیاں اور کیا نہیں آہدا پیاں۔ ݙیہدے پئے وے سورج غروب تھی ڳیا۔ اے سائیڈ توں سورج نظردے، لیکن اے سورج غروب تھی چکے ویورز۔ تہاکوں سورج دا ماحول ݙکھاووں، ماشاءاللہ سبزہ گرینری، وی آئی پی لیول دار۔ اتھاں ڄال درخت کٹائی کروایا، درخت خوبصورت بݨ ڳئے۔ تے جڑے رہسو ساݙے چینل نال، تہاکوں پیارے پیارے اور خوبصورت کلچر ݙکھیسوں۔ شہزاد بھائی ریڈی ہن، اساں آپ ریڈی ہیں، چلدے ہیں ٻاہر، تہاکوں وزٹ کروینے پیارا جیہا اور وی آئی پی خوبصورت جیہا۔ جڑے رہو ساݙے چینل، ساݙا واکر وی ریڈی ہے، اساں آپ وی ریڈی ہیں، شہزاد بھائی وی ریڈی ہے۔ چل کے پیارا جیہا ماحول تہاکوں چیک کروینے، ویو ݙینے کیسا کیسا ہے۔ فی الحال اساں کھڑے اپݨے کھوکھے تے، سلیم کھوکھے والا، پاک ولیج لائف۔ جو دوست احباب نویں ہن، سبسکرائب مارن، فالو کرن، شیئر کرن، بیل آئیکن گھنٹی وی پریس کر چھوڑن، کیونکہ ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں پیاری پیاری خوبصورت جیہی ملدی رہسی۔ چلدے ہیں، تہاکوں ٻاہر دا چل کے خوبصورت جگہ تہاکوں وزٹ کروینے، تہاکوں انشاءاللہ تعالیٰ پسند آسی ساݙا ولاگ۔ سکپ نہیں کرݨی ویڈیو، جڑے رہسو ساݙے چینل نال، تہاکوں چل کے پیارا جیہا خوبصورت جیہا ویو کروینے۔ چلو جی شہزاد صاحب۔ لو ویور، ایک خوبصورت جیہا نظارہ آ ڳئے وے، چیک کرو ویور۔ کݙی ایویں دا سین ݙٹھے وے؟ ماشاءاللہ۔ کھوتے تے جوان چڑھ کے اتوں ٹنڈ کرائی ودے۔ اے پتہ نہیں کیسا نظارہ ݙکھیندا ودے۔ چلو ٹھیک ہے، ویو آ ڳیا، اساں آکھیا تہاکوں ݙکھاووں، ماشاءاللہ کیسا پیارا نظارہ ہے۔ اے لیول دا نظارہ لڳے ساکوں اڄ دا۔ ویور جڑے رہو، اڳاں تہاکوں ݙکھینے اڳاں دا ماحول۔ لو ویور، ماشاءاللہ تلے لہہ آئے ہیں، فصلاں دے اڳاں وزٹ کرݨ آ ڳئے ہیں۔ ماحول تہاکوں ݙکھینے، خوبصورت جیہا پیارا سبزہ جیہا، گرینری جیہا، ساڳ دا موسم، گندلاں دی موسم، کیونکہ ساڳ بہار دی موسم آئی ہوئی ہے، پیارا جیہا ویو ہے، تہاکوں ماحول چیک کروینے، جڑے رہسو ساݙے چینل نال۔ سرائیکی کلچر دے خوبصورت پیارے پیارے نظارے تہاکوں ݙکھینے۔ روڈ دے نال ہیں، روڈ دے نال لوگاں نے درخت لائے ہن، خوبصورت جیہا ماحول بݨایا ہے، ویو بݨایا خوبصورتی واسطے۔ ہݨ تاں سردیاں، لوگاں نے درخت سخت چھنڈوا چھوڑن، چھنڈوا جیویں کہ اساں پچھاں اپݨا ڄال دا درخت چھنڈوایا، اساں وی اپݨے پودے چھنڈوا چھوڑے ہن۔ سامݨے ویڈیو تہاݙے، ساݙے چینل تے ویڈیو پئیاں ہن، ݙیکھ سڳدے ہو پودے چھنڈائے ہوئے۔ باقی جڑے رہو، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا ماحول ݙکھینے، اڳاں دا پیارا جیہا لیول دار خوبصورت ویو۔ اڄ دا ولاگ بڑا دلچسپ تھیوݨ والا، جڑے رہسو چینل نال، سپورٹ کریسو، محبت ونڈیسو ساݙے نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، کیونکہ تہاکوں تاں سمجھ لڳݨی ویڈیو سکپ نہ کریسو تاں۔ ویڈیو سکپ کر ویسو، تہاکوں سمجھ نہیں لڳݨی سلیم بھائی نے تہاکوں کیا آکھے۔ لوگاں دیاں فصلاں، لوگاں دے کھیت ہن، بڑے پیارے اور خوبصورت۔ سورج غروب تھیندا پئے، سورج دی کرن بڑی پیاری پیاری اور خوبصورت جیہی نظردی پئی ہے۔ تہاکوں دیہاتی نظارے پسند آسن انشاءاللہ۔ اساں دعا کرینے دیہاتی نظارے ݙٹھے کرو، خوبصورت دیہاتی نظارے ہوندن۔ پیارے پیارے اور خوبصورت جیہے دیہاتی نظارے۔ سائیڈاں تے فصلاں ہن، خوبصورت جیہے گرین گرین پھل تھئے ہوئے ہن۔ پیلے پیلے پھل ہن، خوبصورت جیہے پھل ہن۔ اور وی آئی پی لیول دا کلچر ہے، سرائیکی خوبصورت، سرائیکی نظارے بڑے پیارے پیارے ہوندن۔ ݙٹھے کرو، تہاکوں امید ہے پسند آسن۔ اکھاں دی روشنی وی پیاری تھیندی ہے سرائیکی دیہاتی نظارے ݙیکھ کے، سبزہ گرینری ݙیکھ کے، کیونکہ ساکوں تاں بڑا خوبصورت ماحول لڳدا ہے، کیونکہ ساݙے سرائیکی چینل تے، پاک ولیج لائف، اساں سرائیکی ماحول ݙکھا سڳدے ہیں۔ سورج اتے ماشاءاللہ غروب تھیندا پئے، بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا سورج غروب تھیندا پئے۔ لوگاں نے چھوٹے چھوٹے کیارے بݨا کے رکھے ہن اپݨیاں فصلاں وہاوݨ کیتے۔ سورج دی کرن ݙیہدے پئے وے نا ویور، بڑی پیاری اور خوبصورت جیہی کرن نظردی پئی سورج دی۔ اے ماشاءاللہ اساں اڳاں آ ڳئے، اڳاں دا ویو چیک کرو، بڑا پیارا جیہا ویو ہے۔ دعا کیتی کرو تہاکوں اساں خوبصورت جیہے پیارے پیارے ویو ݙکھیندے رہے کروں، پیارے پیارے اور خوبصورت جیہے ویو۔ اے ویو چیک کرو، بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا سورج غروب تھیندا پئے، لیول دا خوبصورت جیہا ماحول۔ اور تہاکوں پسند آسی ولاگ، دعا کریسو، جڑے رہے کرو۔ ہر دوست احباب نویں آوݨ آلیاں کیتے ریکویسٹ ہے سبسکرائب کر چھوڑن ساݙا چینل، بہت تہ دل توں شکر گزار ہیں، بڑا پیارا۔ اڳاں آ ڳئے اساں ماشاءاللہ لین تے، لین چیک کرو، اے ہے ریلوے پٹڑی ٹریک، پہلے وی اساں ویڈیو دے وچ ݙکھیندے رہنے، اڄ ول مزید تہاکوں ݙکھیندے پئے ہیں۔ خوبصورت ٹریول جیہا ریل گاڑی دا پٹڑی دا۔ دوست موٹر سائیکل کھڑا کے ٻیٹھا ہوئے تے وزٹ کریندا پئے خوبصورت ٹریل دا۔ اڳاں بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا پھاٹک چوک سٹاپ، ریلوے پھاٹک چوک ہے، بڑا پیارا اور لیول جیہا۔ کراس بائی پاس پھاٹک ہے ایندا ناں۔ روڈ توں عوام گزردی پئی دھڑا دھڑ۔ اے ݙیہدے پئے وے نا انٹری۔ سورج غروب تھیندا ہویا ماشاءاللہ بڑا پیارا۔